Hala da ni ka ga saba nda ya-cine maayo boobo ne, kulu ma tabbatandi kaŋ ni wane Facebook konto boro fo go ga goy nd'a kaŋ ni sinda baaru. Kay, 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 a ga hin ga te nin kaŋ ga ba kar ka bisa nd'a. A ga hin ga te ni wane Facebooko din, manti ni hinne no go ga goy nd'a. Boro fo go ga goy nd'a kaŋ ni si ba bora bay. Bora, a ga hin ga te bora go hala Amérique, wala binde France, wala binde nangu fo day kaŋ ni si ba bay boro kaŋ no, a go ga goy da ni wane Facebooko din, ni mana bay. Ni ga bay kaŋ bora ga hin ga hay fo laali fo te ni wane Facebooko din boŋ, i ma ka ga ni di, ni wo kaŋ go neewo, i ma ne ni no na haya te. So, wo-din ma ga se, a ga hima nda ni ma bay hala ni Facebooko din, hala ni hinne no go ga goy nd'a, wala hala boro fo no go ga goy nd'a kaŋ manti nin. Ka kande i ma furo ka cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka vérifier ka di hala araŋ wane Facebook konto, hala ni hinne no go ga goy nd'a. Da boro fo go a boŋ, bora koy zumandi, ma ni wane mot de passo barmay kaŋ ga naŋ boro kulu si hin ka ye ka furo ni wane, inshallah. Mate kaŋ cine ni ne ni wane Facebooko ra, sohõ mate no ni ga te? A sintina kaŋ ni ga te, ni ma ka ne beene sorro ize hinzo do, ni wane batero do haray, ni ma cliquer a boŋ. Da Android phone no go ni se, ni ma cliquer ya-cine. So ni ma ka ne nangu kaŋ a ga daŋ ni se paramètre, ni ma furo a wane paramètre ra. Da ni furo a wane paramètre ra, ni ma ka ne beene nangu kaŋ ni ga di a ga daŋ ni se password and security, ni ma furo a ra ya-cine. So da ni furo a ra ya-cine, ni ga di a ga kande ni se mo haray ya-cine, ni ma ka ne ganda nangu kaŋ ni ga di a ga daŋ ni se mot de passe et sécurité, ni ma furo a ra ya-cine. So da ni furo a ra ya-cine, ni ma guna neewo, a ga kande ni se mo haray ya-cine, ni ma candi ka neewo kaŋ araŋ go ga di ni se do daŋ araŋ se, araŋ ma cliquer a boŋ. Da ni cliquer a boŋ neewo, ni ga di neewo ni wane portable kaŋ boŋ a ga, ni ga di premier portable marka a ga kande ni se, a ga kande ni se portable maayo nda portable marka kulu kaŋ cine. So ni ma cliquer a boŋ. So da ni cliquer a boŋ ya-cine, ni ga di a ga kande ni se mo haray ya-cine, portable kulu kaŋ boŋ ni wane konto din go no ya-cine, a ga afficher ni se neewo. So neewo ni ga guna ga di portable kulu kaŋ ni di maayo go no, ni ma tabbatandi kaŋ portable din manti ni wane no. Kulu ma tabbatandi kaŋ boro fo go ga goy da ni Facebooko waani. So mate no ni ga te? Da ni ka ya-cine, ni di wane yaŋ kulu marganta manti ni wane, en même temps ni ma ka ni ma naana ne ganda hantum cira do ya-cine kaŋ a ga daŋ ni se déconnecter. So neewo mate kaŋ ni ma ka ne beene hantum cira do, ni ma naana a boŋ ya-cine, a ga daŋ ni se tout. So ni ma cliquer ya-cine, ni ma cliquer ya-cine. En même temps a ga seize, n'i kulu marganta zumandi ka cindi portable hinne kaŋ boŋ ni go ga goy nd'a. So i ma hin suuru kayna. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ di, so a n'i kulu marganta tuusu. So da a n'i tuusu ka ban, ni bay kaŋ wo-din kulu marganta fun, so ni ma koy ka ni wane mot de passo barmay. Da araŋ si waani mot de passo barmay mo, araŋ ma ci i ma ka i ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka mot de passo barmay. Ne mo no ay ga ne araŋ se assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ma tabbatandi kaŋ ni wane mot de passo barmay, ni wane mot de passo barmay day a gonda muhimmanci. Nga no ga ni no daama kaŋ ga naŋ i si ye ka furo ni wane konto ra da mot de passe zeena din kaŋ i ga bay, inshallah. Assalamu alaykum.